สวัสดีครับผม หลังจากผมรอดบ่โดนงูกัดเมื่อคืนนี้ ที่งูผมนอนอยู่นี่ โชคดี โชคดีมากๆ และก็โชคดีหลายๆ ถึงสิมียาดีสมุนไพรดี เอามาทาถอนพิษงูก็จริง แต่ก็บ่มีไผอยากให้ถืกงูกัดดอกเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าผมโชคดีหลายๆ ที่เฮ็ดให้ผมรู้จักว่างูขึ้นมา คล้ายๆ คนครึ่งหลับครึ่งตื่น คล้ายๆ ฝัน จับได้ แต่งูตัวนั้นเป็นงูตัวแม่เนาะ รู้ได้ไดตาเสน่ห์ว่ามันเป็นตัวแม่ มันมีไข่ มันมีไข่ เกือบ 10 ไข่ ไข่ในท้องเพิ่นนะ หรือว่างูตัวนี้มันเคยรู้จักผมบ่ ตอนแรกผัวมันสิบ่มานำบ่ ผมยังเว้าอยู่ ผมสินอนแบบใด คือสิเป็นตาย้านแท้นอนตอนแรกเลย คือตาระแวงขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย หากเกิดตัวผู้มันมานำตัวเมีย แล้วเลยพี่น้องเอ้ย หาผมบ่ฮู้เมื่อคือเมื่อคืนนี้ หรือว่างูตัวนั้นเคยเป็นเมียเก่าผมสมัยก่อน แต่ชาติปางก่อนบ่ มันเลยขึ้นมานอนนำพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผมก็จนขนคิงลุกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ผมก็บ่นึกบ่ฝันว่าสิเจอกับตัวเอง อาจจะเป็นเมียเก่าแต่ชาติปางก่อนแล้วมานอนนำ แล้วบ่เฮ็ดหยังใส่ผม ผมเว้า หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เป็นคอยคุ้มครองปกปักรักษา มีหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อพระพุทธชินราช พระนาคปรก หลวงพ่อโสธร ที่อยู่เทิงหัวผมนี่ เพิ่นอาจจะคุ้มครอง แล้วก็มีแม่ครูบาแก้วตา สาวลำเพิ่งทำบุญถึงที่ครองรักษาผมนะ อาจจะเป็นเมียเก่าหรือว่าคน เคยร่วมกันมาแต่ปางก่อนก็เลยขึ้นมานอนนำผมก็บ่จัก เพราะสมัยก่อนตอนผมเป็นบ่าว แต่เล่าตอนอยู่กรุงเทพ ตอนผมเป็นบ่าวผมได้เมีย ผมลูกผมอยู่กับเมียนะ อยู่ในท้องประมาณ 2-3 เดือน ผมไปอยู่แถวราษฎร์บูรณะ ไปอยู่ที่ห้องเช่าห้องหนึ่ง หลังจากไปอยู่ได้เฮิงเติบพี่น้องเอ้ย ก็เลยฝันว่ามีผู้สาวส่ำน้อย อายุประมาณ 15 ปีนะ มาขออยู่นำ มาคุยกัน แล้วเป็นผัวเป็นเมียกัน ตั้งแต่พุ้นแหละ ผมก็ได้เมียผี เมียผีหลายเดือนเติบได้ มัน 3 เดือนถึง 4 เดือนนี่แหละ ถ้าผมจำบ่ผิด เมียผี เฮ็ดใดจังฮู้จักว่าเป็นเมียผีตาเสน่ห์ เพราะยามมื้อแลงมา ผมหลังจากผมเลิกงานมาแล้ว ผมสิบ่นอนกับเมียผม ผมสินอนกับผู้หญิงที่เข้าฝัน ยามมื้อแลงมาผมจะเข้าฝันทุกคืน ทุกคืน ผมฝันนอนกับผู้หญิงคนน่ะ ทุกคืน จนเมียผมแปลกใจว่า "ตาเนี่ยเจ้าคือบ่นอนนำข่อย" ก็เลยเว้าปันเมียฟังว่าแนวนั้นแนวนี้ เป็นหยังจังบ่นอน เพราะผมนอนกับผู้หญิงอยู่ในความฝันนะทุกๆ คืนพี่น้องเอ้ย แบบผัวแบบเมียเฮานี่แหละ หลังจากนั้นเมียผมฮู้แล้ว ผู้หญิงคนน่ะบ่เคย เข้าฝันผมอีกเลย ผู้หญิงคนน่ะ แล้วก็ไปเว้าปันผู้เฒ่าฟังอยู่แถวๆ นั่นล่ะ เขาบอกว่ามีผู้หญิงตุยอยู่ในโรงม่านรูดเก่านี้ เด็กน้อยอายุประมาณ 15 ปี ว่าซั่น ตายตุยอยู่ในม่านรูดเก่านี่ ผิวดำซั่น ผิวดำ คือกันกับ ในความฝันผมเลย ผิวดำคือกัน ผมบ่ได้บอกเพิ่นได้ว่าผู้หญิงในความฝันเนี่ยผิวเป็นจั่งใด เพิ่นเป็นคนบอกเองว่าเป็นผิวดำ ก็คือกันตรงกัน ผมยาว ผู้หญิงคนน่ะ สวย อายุประมาณ 15 ปีนั่นแหละ เพิ่นได้เมียผีพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาเล่าสู่ฟัง ไผบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเด้อ มาเล่าสู่ฟังเนาะ